Ассаламу алайкум, махкой. Шуьгара цхьа вим гӀо оьшуш хьал дара. Шуьгара цхьа вим гӀо оьшуш хьал дара вай. Аса хӀинца сайн видео яздина ваьлчул тӀехьа, хӀокху бухахь, описаниехь ссылки тар ю шуна. Цхьа кхечу канал тӀехь йолу, цхьа кхечу видеон тӀе. Гапур Гайсулаев бохуш цхьа нохчий кӀант ву, ша журналист ву и, тӀаккха шен канала ю цуьнан. Цо яьккхина цхьа видео ю, кел, тӀаккха сан и хьаэцна, сайчунна тӀе йилла аьтту бац, хӀунда аьлча нийса хир дац сан и, YouTube могитар дац суна авторский видеош нехан иштта юкъайохуш хилча. Цундела шуьга дехар дара, хӀара минут через 5-10 со ваьлчул тӀаьхьа аса поместить йийр ю шуна. Эти посылки дехьа довлий, в описании. Иштта лаха хьовса, хьовсий и видео, хьовсий, скачать яй шайн йиш йолчо. И мелла а распространить яй оцун, алсам нахана дӀакхочур йолуш, алсам тидам хир болуш общественный сектор олий, общественный агӀор. Иштта поддержка оьшуш хьал дара цунна. Ханты-Мансийский цига, цига Ӏаш болу вайн нахах лаьтташ ду иза, цигахь церан ОМОНо лелош долу хьал лаха а ду и. ТӀаккха дукха хӀумаш ду цигахь, суна хууш цхьа случай ю, аса шуьга а йийца а йийцина, в частности, оцу Абдуллаев Ислам бохуш, цунах лаьцна ду цигахь дуьйцуш, цара цхьана буьйсанна иштта цхьа теш бехк бина хӀума динчохь, уьш хӀокхара Исламса царна суд подать динчохь цхьана шарахь цхьа бахьана дина, цхьа 10 бутт хан тоьхна, уьш за самозащита яра аьлла, уьш оправдать бина, хӀинца юханехь хӀара герз цара хӀокхунна тоьхча, хӀокхо царна тоьхна аьлла, иза а яздина, хӀинца хӀара чу волла гӀерташ хьийзаш ду, кхидерг ду, дукха хӀумаш ду цигахь. Цундела шайн аьтту болчохь, мелла а шайн каналаш йолчохь, аккаунташ йолчохь, шайн лаха оцу юккъехь выдержка яй, иштта цхьа дӀасаяккхийша и видео, поддержка еш цунна. Адвокаташ ши дӀаяла мегар ду шуна, общественникаш ши, правозащитникаш ши, каждый где, кто где как может, иштта поддержка еш. ТӀаккха цхьа хӀума ду, цигахь оцу видео бухахь хӀинца на данный момент там 10 тысяч просмотров ю цуьнан, оцу, и 200 комментарий ю цигахь. ТӀаккха комментарий йолчохь цигахь, комментарий йолчохь аша олуш дерг а, аша язъеш ерг а, ойла а еш язъяхьара аша. Просто шу ша еш, буьйхамаш юй, оха шу дойур дуй, арш хьоькхур дуй, гӀарий-важий бохуш ерг а, иза цхьа цунах результат ер йолу хӀумаш дац уьш язйича. Цхьа наоборот язйичара, иштта беспредел лелош хилча цара, не только нас это касается, но и живущих в том регионе тоже касается. Сегодня они до них докапываются, завтра до вас докопаются, бохуш. Цхьа иштта в этом ключе аша дийцча, и цигахь Ӏаш болу гӀазкхий, цхьаберш правозащитникаш а, уьш а вайна тӀехӀутту агӀо е езар вай. Вай а ма йогӀу вайна. Иштта хьал ду. Цундела аша комментарий хӀума язйичу хенахь а цхьа ойла еш язъяхьара аша, цхьа иштта дукха оскорбительный хӀумаш а ца язъеш а, наоборот, цига Ӏаш болу гӀазкхий хуьлуш, кхиберш хуьлуш, муьлхха къоман хуьлуш, цхьа вай бохучунна тӀехӀуттур болу агӀо лохуш иштта язъяхьара аша. Шу уьш безий, ца безий бохург дац, и цигахь Ӏаш вай дукха нах бу, нохчий бу, гӀалгӀай бу, царна ойла езаш а ма ду вай, цигахь Ӏаш болу нахана ойла а ма еза вай. Цундела иштта хӀума ду шуна. Ван кхин хӀу ала гӀертара со. И Гапур Гайсулаев аьлла цуьнан чӀогӀа серьёзный кӀант ву и, и видео гичхьана шуна шайна хуур ду, и цо бина боху муха бу. Оцу канална подписаться а дина, шу хьожуш хилча, иза дика а хир дара, цунна а поддержка а хир яра цунна. ТӀаккха цигахь Ӏаш болу нехан шайн местный Ӏедал царна юкъаметтиг цхьа гуттар гал ца ялийта а, царна ша Ӏаш волчохь дерг массарна хала ду, шу кхетар хир ду аса хӀу боху. Цундела оцу цигахь Ӏаш болчарна дукха хӀума дийца шайна хала ду, шайна хала ду. ДӀасаяхьа Ӏаш болу кхечу регионехь Ӏаш болчара и хӀума олуш а дуьйцуш хилча, тӀаккха нийса хуьлура и. Ша волчохь дийца, любой регионехь Ӏаш ваьлча, Ханты-Мансийскехь бу уьш, царна Ӏедало проблемаш йо, тӀаккха цигахь Ӏаш болу вай нахана шаьш и хӀума дийца а кего, царна хала ду и. Массанхьа хуьлу иштта цигахь дуй. Цундела кхечанхьа дӀасахьа вай поддержка еш хилча, хӀокхунна, цунна дика хир дара. Ӏедалан агӀора лело аьтту берг ша дерг лела а дина шуна, лелош а ду шуна, хьовша а ду шуна, ницкъ кхочург. Ну, а цара и шайн, и вот юридический система дуьхьал яьккхина лелош ду и шадерг, цундела. Мелла а цхьа жимма гӀо хилча, всё равно цхьа гӀо хир дара. Допустим, Абдуллаев Исламе 23 июля юха очередной суд ю, например. Цун уже цхьа шо, ах шо хан яьлла, и судаш дӀайоьлхуш йолуш. И воцу кхин нах бу цигахь. Иштта хӀума ду-кх шуна. Аса хӀинца цхьана пхи минутехь оц в описании, оц ссылка ю шуна на это видео, ас разместить ю шуна. Ткъа дехьа довлий шайга йолчу распространить еш, Дала аьтту бойла шу массеран.